A hii stream ve. Please, everybody come sit down. It is important to know that the Material Committee before it will become anybody. So please, let's sit down, sit down. Let everybody come in. The elders have to be present with the first. Ni fa Israel and Korea. They are right home. And I'm going to nenge kumla ve lu mo ye ka wan ve. Ma se hi u bum ye u mba ke ka, u mba ke ne ka ne. Ne lu mo ya ne so ne se go kwa ne ya ne ye ne da manya. Ka ne te manya. Se tu anya ne ba ve se ve ma ke kwe. Ne ba ba. Kwa ne ti ka da ba ne.